Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, u'owai ami ma'afefu, salom. Ya'ahowu Adife si dua. Da tafa'anö dödö ba wamondrongo taroma li Lowalangi. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo, tebaso moroi ba zura Zakharia faza 9, ngawua si 9 irugi zi 10, imane taroma li Lowalangi. Abölögö a'iki ya'ugö ono Ziona alawe. Owuawua'ö dödö ya'ugö ono Yeruzalema alawe. Hiza möi yomo ba mbanua khömi razomi, razo satulö ba sabölö. Si lö fayaŵasa ia, ba hulu galide so ia, ba hulu nono galide si alawe. Ba ihori gureta ba wanuwö ba mado Geferazi, ba he kudo ba Yeruzalema, ba he fana ba wanuwö ba nihori dania. Ba fa böi fasuwö iŵa'ö ba soi niha misa. Ba oi barö ba mbawania so, i'otarai nasi ba zi tambai, numalö ba nasi ba zi tambai tanö sa, ba i'otarai boto oi Farati, numalö ba wondrege danö. Irugi da'ö, ba u'owai ndra ama ina fefu, ya'ahowu. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, si to'ölönia ba wa'aurida, na duma-dumania so niha si möi ba khöda, si möi mangondrasi ya'ita. Mendrua manö na ba wa'atoharenia andrö nidöna-dönada si möi manolo ya'ita. Börö na ba da'ö so ita mena'ö göi, so ita ba wökhö, so ita ba wo'amböta. Ha sawalö wa omuso dödöda, tafaondragö si fao fa'owua-wua dödö, tafa'anö nahiada, taheta fefu ngawalö zasao si ta'unö ba nomoda, börö ba wanema'ö si tohare andrö. Omuso dödöda. Omuso-muso dödöda ba wanema'ö ya'ia. Börö me ta'ila si tohare andrö solohe fanolo ba wa'aurida. Si mane da'ö ira ama ina, ba gotalua wa'atebai ba wo'amböta ndraono Gizera'eli banua Lowalangi. Me no aefa ira ba wanibo'ö ba mbanua Babeli. Mangawuli ira ba danöra, ba hiza, falukha zui ira wamakao fanandraigö. Oi mo'amböta ira he ba zoguna khöra, ba halöŵöra. He göi ba ngawalö ba wama'anö fa'auri ba wobanuasa, ba fefu ngawalö hadia ia nirasoira ero ma'ökhö. Irege ba nirasoira andrö ba gotalua wa'abu dödöra ba noro dödöra andrö. Ladöna-döna mena'ö zanolo ya'ira, sangefa'ö ya'ira fefu ba ngawalö noro dödöra andrö. Andrö wa ba da'ö i'ombakha'ö khöra Zakharia andre, wa tohare dania samösa razo, razo satulö ba sabölö. Razo satulö ba sabölö, ya'ia Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, si tohare dania ba wangefa'ö ya'ira fefu ba ngawalö noro dödöra andrö. I'ombakha'ö khöra Zakharia wa razo si tohare andrö dania, ya'ia razo satulö ba sabölö, safönu fa'omasi. I'ombakha'ö khöra Zakharia wa ya'ia andrö ebua wa'omasinia möi ba wangomasi'ö. Si lö hadöi fangosebua fayaŵasa ia, ba i'oguna'ö galide si tobali lalania. I'ombakha'ö khöra Zakharia ena'ö böi ata'u ira ba wanema'ö. I'ombakha'ö wa sindruhundruhu razo si tohare andrö dania si möi manolo, si möi mangefa'ö ya'ira ba gabula dödöra. Tohare ia tenga möi ia i'ohe wasuwöta. Tenga i'oguna'ö kudo lalania, börö me kudo andre si to'ölönia la'oguna'ö ba wasuwöta. I'oguna'ö galide si tobali lalania, börö me galide andre molo'ö-lo'ö sibai ba zangoguna'ö ya'ia. Da'ö zi tobali tandra wa'atohare razo andrö dania wa si möi manolo, si möi mangefa'ö. Tohare ia ba wangeheta fefu ngawalö wasuwöta, fefu ngawalö zi ra'iö. I'ohe wa'ohahau dödö ba gulidanö. Andrö wa i'o'ou wanua Lowalangi Zakharia, iraono Gizera'eli, ena'ö la'abölögö ira wa'iki. Abölögö a'iki ya'ugö ono Ziona alawe. Owua-wua'ö dödö ya'ugö ono Yeruzalema alawe. Hiza möi yomo ba mbanua khömi razomi. Ena'ö latema'ö si fao fa'omuso-muso dödö, si fao fa'ohahau dödö, fa'omuso-muso dödö, si fao fa'iki. Börö me si tohare andrö dania razo si möi mangefa'ö, razo si möi manolo sangomasi'ö ya'ira. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Iada'a göi no tarugi ginötö nifotöi Advent. Advent andrö ya'ia inötö wama'anö tödö ba wamaondragö fa'atohare Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Na tahalö tafatöfa ba wa'aurida daroma li andre, hewisa göi ita ba wanema'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso? Hewisa göi ita ba wanema'ö razo satulö ba sabölö andrö? Tatu ta'o'ö zi mane niŵa'ö daroma li Lowalangi. Abölö'ö a'iki ya'ugö ono alawe Ziona, ono alawe Yeruzalema. Ta'omosoi'ö dödöda ba wanema'ö ya'ia. Ta'owua-wua'ö dödöda. Tafa'anö fefu ngawalö hadia ia wa'aurida, ena'ö dania na tohare razo satulö ba sabölö andrö, isöndra ita si fao fa'omuso-muso dödö. Isöndra ita si fao fa'omasi. Hana wa ta'omosoi'ö tödö ba wanema'ö, ba wamaondragö razo satulö ba sabölö andrö? Börö me si föföna, Tohare ia tobali razoda. Iŵa'ö ba daroma li Lowalangi ba da'e mege, hiza möi yomo ba mbanua khömi razomi. Ihöndrögö ifaduhu'ö wa si tohare andrö razomi. Andrö wa ta'omosoi'ö tödö, börö me si tohare andrö razo ba wa'aurida. Tatu ira ama ina, adalaka manö na'i na tohare mena'ö si mane bupati ma gubernur möi mena'ö ba mbanuada. Hadia nifaluada? Hasambalö wa tafa'anö fefu ngawalö hadia ia zi baga zi sökhi, he ngawalö gö, si manö göi nahia. Ba omuso sibai dödöda. Tohare zamatörö ya'ita möi ba wanuada. Na ba gulidanö manö si mane da'ö manö ita. Mendrua manö sa'ae si tohare andre, razo yaŵa razo, sabölö yaŵa sabölö. Lowalangi sokhö banua si yaŵa awö gulidanö, awö wa'aurida ma'afefu. Lowalangi si so ba dadaoma nahia si sökhi solakhömi. Itehegö möi ia tou ba gulidanö. Ba we'amöi mangorifi ya'ita. Ba we'amöi molohe khöda fangefa fangatulö. Andrö wa omuso-muso dödöda. Tafonahia ia ba wa'aurida tobali razo samatörö ya'ita. Enö ya'ia zamatörö tödöda, zamatörö era'erada. Da tafosumange ia, ta'ebua'ö döinia, tafolakhömi ia. Na lö tatema'ö ia si tobali razo ba wa'aurida, andrö wa lö hadia khöda fa'omuso dödö ba wanema'ö ya'ia. Tobali noro dödö, tobali abula dödö ba wa'aurida wa'abölö Lowalangi andrö, na lö tabali'ö razo ia ba wa'aurida. Hadia mbörö? Börö me tebai taröi gomasi'ö dödöda. Tebai taröi zi to'ölö ita, zomasi-masi ita. Andrö dania na tohare razo andrö tatehegö samatörö tödöda fa'aurida, lö fatema ba wa'aurida. Lö fatema ba dödöda ba gera'erada, andrö dania wa tobali noro sabua khöda nifotöi ba wolo'ö Keriso. Da tatehegö ia tobali razo ba wa'aurida. Andrö wa tobali omuso-muso dödöda ba wanema'ö ya'ia. Si dua, ira ama ina, wa tatema'ö ia fa'omuso-muso dödö. Börö me ya'ia razo satulö ba sabölö. Ya'ia andrö razo satulö ba sabölö göi safönu lakhömi. Fa'atoharenia si fao fa lö fayawasa, si fao fangide-ngide'ö, si fao fa'omasi ba fariawösa. Na ba bahasa Indonesia imane wanguma'ö raja yang lemah lembut. Nifotöi lemah lembut andrö, ira ama ina, na ta'amaedolagö ia mena'ö ba gamuata ba wa'anihada, fariawö, sökhi, ohau-hau, lö amu'i, lö mangosebua. Si mane da'ö razoda, Lowalangida, ba wa'atoharenia ba wa'aurida. I'ila haniha ita, irasoi hadia nirasoida, i'ila na numana ita, i'ila na hadia zoguna khöda, na so ita ba noro dödö, abula dödö, ifolala khöda, ituturu khöda lala, ibokai dödöda, era-erada, ena'ö tola aefa ita ba ngawalö noro dödö. Da'ö wa'abölö Lowalangi, da'ö wa'atulönia niŵa'önia. Andrö börö da'ö ira ama ina, ba wamaondragö razo sabölö ba satulö andrö, da ta'owua-wua'ö dödöda. Ya tobali fa'omuso dödö sebua ba wa'aurida. Börö me ya'ia zolohe fa'omuso dödö, solohe fanötöna ba wa'aurida, wa takhamö mbanua zorugo, wa takhamö mbanua Lowalangi, börö me möi ia i'alui ita. Si tölu ira ama ina, hana wa ta'omusoi'ö tödö ba wanema'ö razo satulö ba sabölö. Börö me ya'ia tohare iheta fefu wa'udusa, iheta wa lö sökhi, iheta fefu zameta'u. Iŵa'ö ba da'ö mege fefu ngawalö hadia ia wanuwö, he fana, he kudo ba wanuwö, iŵa'ö iheta fefu da'ö, ihori. Eluahania sameta'u iraono Gizera'eli banuania. Sameta'u ya'ira ba wasuwöta iheta fefu da'ö khöra Lowalangi. Si manö ita göi ira ama ina na tatema'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso andrö. Iheta fefu zameta'u ya'ita. Si fa'udu ba wa'aurida ya'ia gafökha ulidanö. Iheta ba wa'aurida. I'aröu'ö khöda fefu da'ö. Fefu ngawalö hadia ia gameta'u'ö tou ba gulidanö andre. Awöda Lowalangi. Tahonogö ita barö wondrorogönia, ilaŵa fefu nemalida. Andrö dania wa tarasoi wa'ohahau dödö, börö me i'ohe wa'ohauhau. Fa'ohauhau si otarai Lowalangi manandrösa ba wa'aurida, na no tatema'ö Ia. Fa'ohahau da'ö ya'ia wa Ibe'e khöda wa'abölö na so noro dödö. Na so mbade wa'auri. Ibe'e khöda wa'abölö ba wanaögö ba wanema'ö, ba ibokai dödöda hewisa lala nifaluada nitöröda ba wangawaisi ya'ia. Andrö fa da'ö wa'ohauhau nitemada salua ba wa'aurida, na tatema'ö razo satulö ba sabölö andrö si fao fa'omuso-muso dödö. Börö da'ö ira ama ina, tohare razo satulö ba sabölö. Ba ginötö Advent are, ba ginötö wama'anö are, da tabokai dödöda. Da tafa'anö fefu wa'aurida. Me domandrö da ta'omusoi'ö dödöda. Ya somuso-muso tödö ita ba ginötö andre. Börö me lö ara tö tohare zangefa'ö ya'ita. Lö ara tö tohare zolohe fanolo, fangorifi, sangehe ya'ita ba huku horöda. Na tatema'ö ia, tatehegö ia tobali razo ba wa'aurida. Samatörö ya'ita. Irege falukha ita wa'ohahau dödö, falukha ita wa'omuso dödö, ba tola falukha ita tobali ita banua zorugo. Ya itolo Lowalangi, ba si manö daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Ma'andrö sibai saohagölö khöu Lowalangima, me ötehegö öröi lakhömimö, möi'ö khöma ba gulidanö. Ba wolohe khöma fangefa, ba wangöhöli ya'aga ba horöma, ö'ohe khöma wangatulö. Irege falukha ndra'aga wa'ohahau dödö, na ma'o'ö ndra'ugö. Matehe ndra'ugö tobali Razo samatörö fa'aurima, ma'o'ö ndra'ugö sagötö fa'ara. Yaduhu.